Nelson! Ngomo. U zan hana gran gran u lu hiden higen nahana? Kpen Ben tindi mo. Kpen nyi? Kpen Ben. Kai, ka nyi bia wan ne man ve lu wan a ungwa kwagh mo ga nahan? Ene mi ya m ôr mer Kpen Ben una tindi a vunde u zan ha. Ka kwagh ya m ôr la ga? Na yi u va tile u kaa na mo Kpen Ben tindi u, we da dugh ishu, mo shu je shi u va tile hen ungôôr u mo. Je ne u wa ato ka icivir ki wa gba po u ungwa kwagh mo la we ga. Mo ya nenge kwase la ka ikôwan kwase. Ka me ungwa ha cuku je una bura mo ka mo mri ka una ha. Kpe m gbe vuda na we ya ga. Ka kwagh ngu mo ye hita na ko ungwa. Nahan lu da kpela ya ga. Ye za na we. Kai, iba jô sha won ne. Ba la me ye shi ka nyi kwagh? Nenge John ngu ne. Mo na ma lu Kpen Ben una tindi u ya vundo zan. Kwase na lu ngu heen kpa mo ka m mem ga ha cuku mo ma wan u nosu. I m bo mbe ke bo tsa m wan wan ga nahan. Tsa mi Kpen Ben tindi da dugh se ka kwaghbo. Mo ya kera ka wan na ga. Nenge yenda humba hii ya we da soo ya u lu we ya. Ka we John ka hii jan. Yange ge Kpen Ben tindi u ya, kita Kpen Ben tindi we. Ya ka yi mo ni. Ka hande yam a bata da fa engine. Ushima ngu wenjago, ushima tuyote, aso kwa udonga, ushima uwa we, ushima ngu wenjago, ushima tuyote, aso kwa udonga. Oshima wua we, oshima wua we, oshima wua we. Man un bo nan m soo mo zan sha iyol. Preacher. Ashama. Nahan wana shwe unyenye u cam sha nasira ga. Nyian kpa ka me kaa un u lu eren wana nahan. Wa ga. We ya wan. We ya hanma iyange man ki i lu a shue. U wu. U fa kwagh u shue ne ga. Ai, ka shue nam lun gbu gbu nahan. Cha ma shue sha na zi je ka sere uwambe. Sha mo ya. Mo ya ishima yô ga, shi ka na mo ya ishima nahan. Ven ven. De kaa wen mgbakpa. Unyenye. U wala ga. U fe. Nyem ha kôngo gbing ya ga. We ya wa ku ere mo ye shege. Ka ye ga. Ande ka wen gbakpa ha ona shi wa ga. Mu wa wa tare mbura te ga. Mbura. Ashama. Ande mu ka ona office bije. Je ne ma bata. Ngu wa wam nyam chie. Nde na shi hunda ve kpela ukasera. Ai, we se ondo ka se doo, doo. Ka to pandu ve. I, ba bia di. Oh. Pana. E kwagh, ve ka sambra mba nana. Doo je, e ko nu me ga. Ka kwagh u mo ka yam da e mba lamen ve. We ke ya. Si chame si ze di je ne. Mo dia ka i ke do da e o we fa ga, me tese we tese. We kwagh ne hen nenge. Salim, mbere ma u yevese tswa tswa undum. Eh? Jika. Mo m ôr u komba ijende. Una ga se bangi saga. Eh. Aba tangu zan hen we. Kam gbe jim jim ijende yam. Ka nyi kwagh? Fa kwagh ne fa mba gba ya. Ma, ajire tu mara yina. Mba mba ke wan tsa nam. Ka hamba agbeghin mba logo. Tsa. Huror wam. U va kwagh taver. Tsa nahan kpôô kpôô jighilii ya. Tsa taver, cuku u me gba ôron tsa ya, tsa taver kpa. We nahan or ngu u va, u va ôr kwagh a mo ve, me da wan ihum kôkô nan ga, gayô man kaa mer, u mough ne maa mo za sha ku ve, sha wan anngôm u vesen kpa. Er u we, u lu huror wam shi, se lu tsuku tsuku yô, me fatyô u kaan mer ya ican i tsa ga, nahan me nôngo, tsa me nôngo, i lu we yô, gayô man ka a we me taver. Je ne ka a yum ga. Kwagh u kaa mer me na ye. Je ne ka a yum ga, me gba. Kwagh ka a gbam, man shi me van we, je ka fa ker me kwagh iwasen due. Ke u due ke. Ma we u tar hana? Mo jiri ku zan hen anngôm ku ve. Da lan ve na. Ma, ase mbala mba hin ya jo. Bala ma ngu shin ya. Ka sha mi ma mo ga mo zara ke wan tulu mo na mo da kende ke sule ya ka kwagh la mpin. Ka Balaam ngu a tu. Ka Balaam ne lu tom ye. U zamba te i wi gene ne nan ba, lu tom ve wan. Ka ye je ne yam, mimi a ôngo we taha. Fle, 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 nge na ma. Ngô me ko wan wo yiri nyangu ka ha. Ne ngu angura ti o we na ha ga. Wo. Ka mi ya je lu ko ve ku ga. Mega. O we mo na ngu da ka ha kwa ne. Za i je nga ngu shi te Balaam ne ngu angura ka ko on ti on we. Mba bia di tere. Sa mo ka ma nenge sha sha ya. Mo ka ma za shin tiara ma nenge sha sha. Za shin tiara ma nenge sha sha. Za tso na mba ka ha kwa. Umva mbona. Omba bia di tere. Me omba la ka be ka ha. Dala ga kwa ne ka mimi. Mba bia di kwa suwa. Ya mwa o me nyi? Me ya mwa o me nyi? Ka nyi kwaghbo me yum ya? Kwaghbo wou ya ga. Ka u a tindim soo, u suha iyol zege ga. Ka u a tindi un ga. Oo yô, se hide ve vough i mo, me lu ne shighe, ve m tindim soo ha iyol zege, me la dugh sufle va nam ker. Nenge ka we ikôr kwase ne. M dugh saa ga, m dugh saa ga, sam, sam, sam nahan. Ka ne lu hihi ya ga. Ne vihi ya, ne vihi ya, ne kera fa iyenge ga. Ne va eren nou ya ga. Ne fatyô u maren ga, i lu zayol wen nahan ga. M dugh saa ga shi m vihi u ya ga. Sam sam m lumun kwagh la we cuku cuku kpaa ga, de wangwa man mem. Ka u yan dugh saa go, m bôr u. Wan tse shile u wan shighe gbôghôgba. Ma wan a lu wou ya. Ka u di te. U shi mangu we injago. Ka ka ma shi, shi ka tor ku ne ne sha. Aso kwa u donga. Boshima wu a we, Boshima ngu we injago, Boshima tu yo tse, aso kwa u donga, Boshima wu a we, Boshima wu a we, Boshima wu a we. Kwangu we gema keng, kwangu we gema keng, kwangu we gema keng, kwangu we gema keng. Lu kpekpeke, mô ken uma yô, ngu sha wunga. Ko la mo mo ga, ye lu we. Na ma mo ngô, de yô so. Mo ba je mo ga, le ama ye ve je ngô. Ngô, a sa yu, a sa u ye kwa de yô so. Kwangu we gema keng, kwangu we gema keng, kwangu we gema keng, kwangu we gema keng. Lu kpekpeke, mô ken uma yô. Ka ti ba pata ye. Ka ti ba pata mba ye. Oya. Eye, ba la me wa ma. Oya na hide ve. Ana kyaga. Mzashi ngu tembe ya. Kyagbe ga de puna tindi ya waru mumum tsa. Nda du ya de puna wa dua. Wa ire ndi ja, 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 ja. Una apata. Una apata okwa wa mlo pam ne. U va ga zan, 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 zan. Kpa kwani am wa ire na ngwo. Da ya we ve kasi o. Atende nyam ne. Ane mam kam u va hai. Nyi andi tsa ya ga. Apata ve kasi na chi ve kera ya ashwe ga. Oya de penda yot. Oya yot je gala gande. Ma. Beben uwo ye. Oya wan den ko. Ka mi ye kasi zan, zan, zan ne ka fa mba ne va er ga. M ne kwase wou la a bee iyol nahan ga. A bee iyol himi go. M tema heregh a kwase la da va o. Me ka nyi la? Ka tsô na nahana. Wene ka tien u ngô, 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 ngô na a va hina ye. Oya bata ko môr wene yô, mba nyôr ki iyol je. Pepe zan zan iyange ka tomo shin. Ka due ve mo va nyôr un je ne. Na gba wan a ya ga, u kpen ben u keren u senen shin la. Kwase kwase no ga chemba ka. Musa! Ma ngu ku de Musa! Ka nyi da ero no? Musa, ka nyi a lu we? Musa, ka nyi yaro? Mo ngu pine kwagh shi de kenge bo yam ngu pe lu la. Ka ba ka ni ko he lu we. Ayo. Oya jôr a lu va lamen ga, kasi ye su lu jôr ga. Patim, u fam swana lu wan u mo ma kwa kwa ga. Na wo kpôkpô ne na. U bu lamen ne ngu lamen ga na gwe ye ne na. Mo me ye mo. Ishima ngu wenda ga. Ba vende, kwase wam. Nyantia. Man ngu zan hana? Yô, la me wa kamba ya mo ken ashe wa ya, mo kusene mo me da nenge. Mba ne we hen ha. So me tsa ga, kwagh ve we cuku. Ka nan zende ve. Ko zan ve kase, ve kase mba jindi a mba bata hen. Mbalamen man Bembem. Nahan se mo nyian ne, m sa sha wen we hiden, m va tar Bembem. M va tar Mbalamen sha ieren je. Ka nyi kwagh i er? Ka ica ki a kpaa ga, e wen na. Tindi wan na tseegh. A lam a wankwase ne. A lam a wankwase, un vihi. A laha un côghcôghol. Man fa ya men, mbe ka kwaghbo ga. Tile me ga Nyantia. Ka kwagh mo lu yem, me da nenge ken ashe wa, we kôr mo tile mi hen ôr mo la. Ya dese mo lu kwagh, tiv u anca kwagh ye ga. Ka we lu ikondo go de ve sha ko. Bembem ma ga de tindi yô mba ye. Una so ya tu domo bi ve nya tindi. Ba ivende. Ba ivende. Mo wa kwagh nahan ga, kwase wam. Ne kanse kana ka ican yengem mo. Mimi je higen nahan we ma hii mo gema. U lun yen ne zan zan nyian. Nya che shin kpa ka we, ma guda nenge ne ken ma shin wa na tile heen eren ka u kase la. Bembem. Oya. Mbalamen. Kenger. Bembem. M ôr kwagh. M kenger un. Oya, wan nenge. M tsa vea we ken ivese ne ka anyom 19 je ne. Aôndo na se wan ga. A mi a nenge me, ma u da er kwase ugen. Man a va mar u wan, yan we lu kera lu a lu ga, man a lu nengen we sha akaa. Kwase wam, kwagh u ôrom la ka kwaghbo ga, kpa kwagh u dedoo. Kpa de, me ôr u kwagh. Nenge, ka we za vôso ibume kwase, u ngôôr kpen ga. Ka nan woo, ka nan na u kpe. Kpa ka u vôso kwase u fan kwaghyan ga, ka nan na u tsa kpa u kpe fele ga. Mo Abata m tema m lu henen ne. U hembam ônov 30 shin 100 kpaa, nahan mo Abata yô, m fatyô u da vôson kwase va seer sha we ga. Ka mo m kaa me er kwase ye. Me ga. Wa mo ma er ga. M kaa we me ga. Bembem, mo me fatyô u eren kwase ga. Ka ci u kumam, m ôr u je la. U kumam gbing gbing. U kumam di, di, di. Un va shin teve. Won va gbenen ikyô yô u kera ôron ga? M fa je me. Alo. Mo ôron me mo si va ikyô va sende ken ken we ga. Kpo kpo va paa ikyô nan tôô ga, va kwagh sum ve mo tsung ve. Na ma sem wasu. Ye de, oya de. Oya de. Ka kwagh ga. We kwagh wou ka a taver. Dem tôô iyerem hen ha ya. Tôô ga. Me da er kwaghyan ga, ze cuku hide nahan man me bee. Ya. So na me va a mi. Asha me tsô hide. Abata. Anmgbian kiriki. Anmgbian vesen, m yila u me se ta biaregh shin akôngo ya, ka kwagh. Kaa mase. Nyen kwase wam va hen kwagh vea mo. Ôrom er mo m er kwase. Ge ayange se ve ungwa, wa gba hita, mba vuur hen cii, mo me lu a wan ga. A va hii hunda wam yô, a lu ga. Un yô, un hen kwagh vea un, we ba ve. Nahan un va due mi ye, una kaa mo yô. Mo m za vôso kwase, nana va mar, nana verem sha tse u Yamber ga. Ka kwagh shon ve me mo m hen vea we. Abata, pe wase Yamber ya mar se uhar i kaa ashe nahan. Man nenge kpela nya ye undu se a mi ne. Mo kpa m mar wan môm u nomso, i ka toro kpaa nahan. Alem kaa ma kpe kera heen. Anmgbianev ase ve imbishi inyaregh cica ve ngohol. Kera ga je kpa ashe ve kikôr doo vese ga. Nahan mhen u kwase wou a due a mi, we er kwase ugen, we u ver tse la. Ka mhen u dedoo. Ka mhen u kuwe i ka hungwa je nahan. Ka kwagh u da wan ahô ga. Hemban cii imo la due ka ha zwa na. Gama lu kaan mer la, gônô a kaa er we ngu da keren wuhe va nan un, er nan va a iwuhe. Kpa i lu nahan la ga je ga, Abata. Mo ngu m er u iwuhe ga. Mhen la ka u dedoo. Anmgbian vesen, shin kpa m kaa we je me, m soo me se va hen kwagh. Er u kende zwa, u ôr mbu kwagh u kwase la. Bembem ne ôr la, ka kwagh u sha mi yô. De pinen kwagh yô, Abata. Ki yer kwagh ne tese, we da eren shin ya, u lu we da eren ve gbum, gbum, va gemam hingir jaki shin nyinya hia or ye. Mbalamen nenge, iyange i môm môm, or due u ken zwa la de kaa kenden ôron ne, Bembem ga ungwa, me er u kwagh. Me er u kwagh u nenge mjirim kpa maa Na de u ka mo ôr u, m kpa ôr u iyange myom myom, iyange myom myom. A di tiri mo wan ga? Iyange myom myom, m dun saa ga. M dun saa ga, m tiri mo ga, lu iyol te na vihi ya zan zan va eren inu ya ga. A di fete mar wan ga ga. Ya de mo ôr u iyange u bugh zwa. U ôr kwagh na la tsô nenge. Mose ye. Mose ya u kporu. Oshima tu yo te. Aso kwa udonga. Oshima wu awo. Oshima ngu enjago. Oshima tu yo te. Aso kwa udonga. Oshima wu awe. Abata. Ngoke. Abata, m ngu pinen we kwagh me ga. Kwase u a mar, a mar u gbogbo wan nomso, vea kwase u a mar ga yô, ka jime u mbu wan a hande u? Ka Abata m lam a na na ga? Ôron, m ngu ungwan. Ôron, m ngu ungwan. Abata. Abata. Ngoke. Me ga. Kwase u eren, a mar u gbogbo wan nomso, vea kwase u a mar ga yô, ka jime u mbu wan nan hande u? Abata, u ngu ungwan ga, gba mo m lam a we u ungwa na. M ungwa. Je ne a hingir u hindu wou je la. M lam a we ngu ungwan. Yô, de mo va due himo. Gba mo ngu ungwan ga. Nôngo, we kwase anyom, ka mo ngu maren ga. Mo m nôngo nôngo, a da mar u, Aôndo wase a mar u, a mar u wan. M tôô wan wam m na u. Ka kpe de ma lu nje wan je ne. Va sôôn hegen yô, kwase la hingir u ihongo. Ka wen hingir u lahan hanma iyange. Sha ci u kwase la mar ga ga kpa hemba u kwase. U soo ga ga. M kua wan wam man mba yem tsatsa. Abata, ungwa kwagh me ôr u ga. Ka ken su, ka shon lu je ne. We mough hegen ya ga. De kera karen gbenda ugen ga, yem jighilii, nyôr ken iyou i Balame, kua na kua wam. Yem, m mem, me mem, a kpem iyol yam. Yem. Abata. Tsô ka mo je. Abata, ka kwagh u eren ga. Abata, mo ka kwagh u eren ga. U va ka ha ga ga. Abata, u va ka ha ga ga. Abata, mo va ka ha ga ga. Balame. Balame. Nenge je Abata. Balame ye. Abata. Ka hen tsumbo je m ze ye. Anmgbian vesen, kwagh ka nyi yere? M ungwa ne kim wa ho ga. U tse ashabi mi ga, shi u bume ga. Kamase, yange u vôso kwase wou hen, u hiihii ne ga. Lu maren ga. Kpemben, lu maren ga. Mo je m kaa we mer nôngo er kwase ugen ver tse. U nôngo da er Balame ga. Fele fele je, Balame va ta je, mar u wan nomso, u ver sha tse. Man hine u ver bue na? Eene, Kamase, hine u lu lumun wer kwase la a tume ikpo you ga? Kamase. Abata. Anmgbian vesen. U tse ashabi mi ga, ter wase kpa yange bume ga. We nenge, yange se hungwa a ya, m er Kpemben, Kpemben tsa tsa, lu veren tse ga. Lu Kpemben ne je a maa yange a tuma imôngo, a kaa Abata, mo m za er kwase ugen, nana va ver tse. Shighe ne kpa lu Kpemben ne, a mo, a yem shin we dôghôloo kape Yehova je ne. Nahan mo, Abata, me fatyô cuku cuku u nan Balame ian sha iyol i Kpemben ga, wala cuku kpaa ga. Nenge, Abata, ungwa, m kaa we, u tse ashabi mi ga, ter wase kpa yange bume ga. Kwase dyako, vea kwase u ikôôn kwase na, ka hanma kwase nan hemba? Nenge, me kaa u, iyange môm. Kpa m kera soo u ungwan mer we Abata, u ta kwase la ahumbe iyol ga, m kaa u. Ka nyi kwagh nyi u da ôr anngôm u vesen ku we? Una da ôr a we mo môm ne na? Ka m pine u doo pine ne ga. Balame, ka kwagh m mase tsô. Mer ka nyi kwagh yem u da ôr a anngôm u vesen ku we? Za wa asheke hiôô, van u va kuma we u va pine kwagh la mo ôr u. Ka sha min nahan ga. I m lu ôron we nahan, a lu kuma i ya u Abata ya ga, kua ikyaa you cii yem a mi ya wou ga iyange igen shi u kimbi ko u na. Me tese u kwagh, ka ci u kwagh m ôr u je la. Abata o, de mo ôr u kwagh la. Yange m va ye lu shii ga, yange m vôso vôso no. Nana kuma ya ga, u hemen ma mo Balame cii sha mi ga ya ga. Me pe mo mo. Hua! Tsô kpa m lu eren ye, m ngu duen ga. Na de mo ôr u, kwagh u er ne iyange môm tsô shi yem shin iyou i anngôm, dôghôloo ne ka ha, de me tese u kwagh. U de a gbiri iyol, we iyol yô, ka ci u kwagh m ôr u je. M ngu a nenge nenge kwagh kpaa ga, cuku cuku kpa m ngu a nenge mi ga. Yô, focus u kwagh mba eren ka nyi? Ve da er kwase ka za ga tsa vôr la mi. Man mbi a hii ne mba nenge kwagh a we vea kwase wou la. Wan ngu a gema keng, wan ngu a gema keng, wan ngu a gema keng, wan ngu a gema keng. M lu u kper keke, mo ken uma yô, ngu sha won ga. God, God, de Yesu, we chana je kwano ge vange. Ngu wo ga ngo, ngu wa wo. Gomo. Gomo we kwa boga. Ne ga ka wo me. Pepe titam, keke sha Aôndo. Aôndo sha ne u se u lian ngô, nenge se bo u tumur u va. Duen ga ngô mo da nyôr. Ngu wou. Nenge ga ka me kenge sha Aôndo. Aôndo ne u se u Kpemben. Kpemben ne ga. Kpemben ne ga. Mough va. Kemia. Mo va da betem mo yin an we. Gonde yozo. Mo va. Yozo. Mo sha ba sen. De yozo. Mo da betem mo yin an we. De yozo. Mo sha. Mo go. Demia. De yozo. Vale. Ospan Demia. Mson. Anyoya. Go. Daya. Gonde yozo. Wawa. Tele kumu ngoma dova. De gava. Yozo daya. Muka ngu daya. Ospan Demia. Meda nyo ya ga. Kasi. Mson. Gomo. Ka ana mar we? Gon ka we mar ye. Ka mo m mar we ga. Ne ne m venda kwagh u Kpenben ne wo bo lu sono pe. Denga. Ka nyi kwagh jinju ya ve kwase la? Kon timo ka m pine u kwagh yô. Kpenben ne jinjia cie we mia, ka nyi kwagh Kpenben ne er ve, i lu ko wo ko de kwagh u Kpenben ga? Ka mo u lu pinen mo kwagh la? Ne u ngu pinen mo kwagh la, na de m ôr u kwagh. Yange m nenge u we ve Kpenben la ga. Ka mo mo fôk de, mo tundu we ku mo mo ku ne ne ga. U hingir gun gun. Nahan tar kwagh la ngôô, m ôr u, m yila u jôô ga, kposo mo m yila u jôô nahan ga de. M kaa de m ôr u kwagh. Ta shi angi nga ki te, ka ku kuca ga. Nahan we ka iyange i môm, u teren kwagh u Kpenben ya ga, u fam ishima. M sôr, m sôr ne ga, ka mo m lam ne won kir u mo lu undu me. Kwangu e gema ken, kwangu e gema ken, lu pe keke, mô ken uma yô ngu sha won ga. Yange m venda a we, m kaa a we mer hemba doon u ka nom, i gba pe nana ker kwase u seer yô. Kpa u lu we gbôgbô, u lu seer we, saa u ya wua seer u he, nyian u ngu vaan ka nyi? Tsa ve nom u ki via ne ka nyi, u pue tan ka nyi je ne? Mia ma wa lu ga. Yam ve ma ka kwagh bo ga. Hegen ne m hingir u zenden nen lian zwa a kom a gbenda ye. Lu ishima wam, ngu kwase u vesen. Me tôô ian me va hen ya la, mbalamen mbalamen m ungwa. Ve lam nan m ungwa. Mer ijende ve u ya wende Abata, ngeren inyom ngee. Hanma kwagh u lu ya ne cii yô, ka a nam ian sha mi i lamen, shi ka a nam icivir kpaa, nahan me va. Sha tar mba u nan me lamen kpa me lam me ne ungwa. Ungwa kpa. Man je ne a mata yô, er kwase ne mba lamen wa hingir har la yum nahan ngu ôron er nena? Or, uya wan ta kia ka kwase na ga, kwase la ka ka bia ve kwase. Kwase la soo soo men inyaregh ga, kwase la soo inyaregh cii la di lu ne men ga. A kaa ken ken ya ka wan gban u numu mu vesen. Ka wan, u ya hanma shighe ka a lu kiagh ken kwase la. Ya u ya wan ya ga sa. Ka ne lu eren cii ka ka me mo, lu gba lu ne ishima wan tsa. Ya na u da ungwa msen wan. M na u tsughun, m va ungwa kpa. M va pine mba lamen kwagh la, m ungwa. A ôron ungwa. Abata, kwagh me zua ya me tema me lam ve na. Se cica cii se tema se lam ne. Me fatyô ya. Me sôr. Ungwa kpa. Shame. Mlu kpekeke, mô ken uma yô, ngu sha won ga. Ikura, kasua, na ba kulono. Se ba kulono. Je da ma bata. Ki kungu ye. Bata usu. Ni yala. Si yala. Kasi wo vende je kwagh. Ha, kasi a doo je. Gani gaze. Ya m fa mer me za ya me na nenge ma tun ha gumbu ya me na gune mi. Kpa shi kwagh ye doo ya, m va zua we gbenda hen. Na m zua we ya, m soo mer m ôr u kwagh. Abata. Abata, ne we ne. Ma mo simba jende. Sembe sembe ke nugo na mi ga. Yô, zan zan. Va nyôr sembe nyian ne. Abata nenge. Ngu tar ne cia u cii kpa mo m cia u ga. Kape i lu je la. Kwase wou Kpenben. Baba wou er kwase ne na u kar kpe. Yem je ne lu yem zan zan. Kwase ne ya ican a we hen tar ne. Mbakpenev mba ve lu inya kpa ve fa. Man ka nyi ve i lu u kwase la iyange i môm je un se ga? Ka un yem shin wa, ka mliam ashe. Un yem ikon, ka mliam ashe. Una za mzough u kasev mape kpa ngu vaan. Ijende yam, ku u shi ungwa mliam ma kwase wou ne je kpa. U sôr ya wou bee ve, shi u lu sôron ya u Abata. Wan kua nengem zamber. M ya mo ya mo ya, m vôô wo vôô ga. M ngu agee ha za ya wou ga. M ngu lamen ka ve ijende yam. Er u gbede a mo yô saa u tese tar cica u fa. Nya tile tile nenge. Mo bata. M tôô ya wam gba a mi won ga. Ya ko u wam. De ter ya wam. Mba eren ayôôso ve ikura i gbenda ga, ka kwagh ga. Mtambo me gba ya wam ku ungwa ungwa ga. Wo kua tema u hii yô gba shigidi vaan tsô. Ene, m sômle a ma mbela ga. Ka nyi zua iyol ve wa tema hen u vaan, liam u lan kpa u lu lamen ga? Uya wa nenge, mo yu nya ijijande anda u juku ma ya e kwase ya. Kwase ya va nyôr ya me kera ku ya ga sa sa sa. Mo uya wa lamana. Kwa gba ma ga ka nya we. Mo ma ma lam a we ya. U ka mo na lamana. U va hen ka anyom a me, u ta ji, kam ha zwa wou. Anyom kende u gbe kaa, ka we iyol you. Ka we Abata yima da voso kwase. A va ve tse. Na er ka kwagh bo. Ya va maren wan wan u nomso, una ve hatse ba iyongo i due ye. Ya wa ma ha ma u kohol so lama lama vese wa be ma va hiya ga. Ma ma ka. Nenge a lu tôkyale a mo due mhiya sha. Kwase Abata. Mo ki ngi a ve we ga. Ma mo due mhiya sha. Ushima ngu injago, ushima tu yote, aso kwa udonga, ushima uwawe. Kwase Abata. Kama se. Lo, lo, lo. U va taji. Di mo kpo tawe i senda ga. Tema hia u su nenge se sha mbure vungu. Kama se. Ka nyi kwagh ye va nyi wa nongo numbe kwase u or? Tile nenge. Nyen m due mgbianev hen Mson. M gbe zan hen Mson yô, ngô na mba zua na ha gbenda. Nahan Mson ôr a mo wener kpen been, tindi un u da ker ior va won a von. Nahan nyen mba lamen wener Mson a de ze hijir la ga. U Mson a wa zwa hen nahan nyen mba lamen hii u gbidye ne gbidye Mson heregh, ka nyi ne kôr a doom ga. Me kpe! Lu ven ven Mson ne, Mson ka jende yam, shi ka hur u wam. Kwase na va gbidye un, me, kwase ka ngô na ga, ka ngô na yum ga. Ka kôr a nyen m movo kwase la ve sha ityume, shi ugen yô, ka gbidyen wan ne mba gbidyen bu nyen gbidyen la ga ye. Kura kwase wa ungwa kpa. Uya mo ngu yaven ka kor ne nderen ye ne va wa mo m ungwa la. Kwagh ngu kehe ga kwase wa ma. Wan ne ka wo ma ye. A mo ye da ye ayôôso. Ne kwase wou. Ma gba ka kwase wou ga. Kwase u jende yam Abata. Kwagh la na ko didolo. Ko dido ga nina. Ka a ma shi jimbi we. Kwase ngun ne, mo ôr kwagh na lu ko sha ishima you we. Uya de eren kwagh la ga, mo je mnyam ma kôron mo. Nahan mo yô, kom mo a lu vesen yô. Ale num. Kwase u or ngu er ka ihô i lu a ityô nahan, ka gbenger na ga. Ngu a pe kôron, ka nom je la. Aluer kwase u or una hii u yô, shi u za ana, shi u za asi sha ieren i nan i kera ma ga je kpa fatyô. U zan iyol you za u nom u nan. A hemba doon. Ka se mba er ka veren kwagh atindi. Sha ci kum sôn ki er uwegh môm yô, shin nyi na? Aluer kwase u or hii iyongo yô, doo pe za u nom u nan. Nga ya. Abata, m nenge kwase wou ngu ya. Ka tom u Aôndo, kape i lu je la, ka tom u Aôndo. M nenge kwagh la doom dedoo, kwagh shon doom sha ci u ka we je u hemba doom mo we. Ne kwase la tsa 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 ka nje kwase la una mar ga nahan. Man Aôndo va sen er tom na, ka kwagh la tseegh ve kaa er, cira ken tsaha kon nan kpa i gba kwa shin inya. Nenge i lu er kwase la una mar ga ior ve tuhwan ve er nana nana mar we ya. Kpa mo je ma mo tese we, kwase la mar. M wer kwagh la doom mo iyol yam kpa m hen kwagh fan hen we. Kape Aôndo a lu a tom je la, kwase la ka tom u Aôndo yô. Nu u kwase la a lu cii, Aôndo va nôngo ku masejime ne. Iliahan ti wan er shi doom kpishi we nahan u lu a kwagh wan u va wan or nahan. Gayô, mbagenev yô, yav i kar kar i mo mzinda. Kpemben ne yen. Ma fatyô kar ga kwagh mum mum kpa i ga. Oo, ka ityôkyaa or ka ne i ôr ye, a lu we pe zuan a kwase u fan kwagh sôron we ya we da er che u kaan a ze. Se ônov u kaan, kape ka ker lu je la. Mo yam msen wam ya ko, Aôndo a wase. Kpemben ne mar tsembelee kwagh de zan un iyol ga. Aôndo! Una mar a lu kpokpo wan nomso ne. Aôndo a bavi. Aôndo kpa una ungwa msen la. Aôndo na wa ga pe wan a lu a keyindi je ne. Una bo bo te na kwagh kwagh. Bana mo fa ko zan hemen je kpa. M za shi ungwa ngu hiden ya. M nenge Abata ngu nyi gbe ve kwase na. A kôr ungwa sha ikor kôr kpa me wa ki un ka masen u we sha gbo na. Ah, ka je mar u wan tsuwe ma. Wan ka ya lu hemban wan cii. Nu mo Abata. A lu de kwase la mar wan hen ya ga, mayange a wase ga. Nahan mo nôngo sha kwagh la. Mo kpa m ngu keren gbenda. Kwase la ne ma i tsene ga. M ngu keren gbenda, m ngu fan a fatyô ga, m ngu fan pe me za ga. Na wo pin u kwagh ga. Pe lu uma ne ya ga, kwase la ta jighjigh ne go. A va se jem sha yen. Oshima ngu injago, oshima tu yo tse, aso kwa udonga, oshima u a we, mba ve tahwa, oro mem je ga, oro ta ikura ga. Ushima wua ve, mba ve tahwa, or u mem je ga, or u ta ikura ga, ushima wua ve, ushima ngu injago. Oshima tu yo te, aso kwa utonga. Oshima wua we. Vua me. Bana ma. Da kuve. Ngu zan na shini. Yar wan sule ya mo m kondo m nenge ko yomba u lu eren sha mwen la. Ku or ya Abata. Or ya Abata ngu a ishima kpokporo. A lu ka u mo ngu a ishima ga ga m lu ye. M er nyi? Ne ngu kun ki tio ve kwase ne, nan nenge kwase ne yoho na she tôô ikyon sha tio. We di u kon a shon lu ngu van a mi. Ne ne fe ka se ya mba vôron je kpa. We ne la nyôr hen ya pe ma me la shi kar a ka uma je di we kwagh u mo ya. Ka be ke er la. Bala me nenge mo kpa m vôron. Kpa se mba kurun yô, kwase ne ngu karen ka iyol. Ka karen iyol sha ikyon tôôn nô. Wua nan ikyam wase u. Wua or ko. Nomso mba ior mban ne wua ior uhar nyian sha shighe u tsa he kor u jijôghon u kwagh ve. Abata. Ngizan. Ne mba kurun u? U za ana? Ma zan ya jande shin. Oho. Ngizan. Kpa mbe ngôm ô? Ngizan wan wam. Kura nenge u gea ka po ingi ne. Ai, kwagh la doo. Aôndo ma wase se mar u nomso. Ka ka Aôndo ga. Aluer ka i ku u nomso yô doo ga, mo ka ka msen wam je la. Aôndo una ungwa msen la. Nenge, dem ne ne kaa ne u kasev. Mo Abata yô ga. Hanma wan u we marem cii ka wan wam. Ka tyem i Aôndo una er iti ca. Se yem, what's in the case? Yeah. Wa doo yô. Zende yô ma Abata, ka nyi ve hen yem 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 yem. Nya tie hu owan. Mu shile kôngo ôron wan ikono nya. I de mi sha ya. M zenda due yem yem yem, kpa ben ngu tôô maa. M kar a yem, m gbe yevese i den sha ya ye. Kwagh ne tsan iyol kpôr kpôr. Man ma kwase je nga ma mar wan u nomso. Man i doo jim jim. Mo jim ka za pon za, de u ka m za m za nenge. Musa! Musa! Ka nyi, ka nyi, ka nyi, ka nyi? No va, no va. Nya tie me, ka nyi kwagh lu ta iyol ti me? Ma kpam za ku ya. M due he to ma ma ze wan ivo. Na ato ka lum je u nan ngu van. Na, wala bange ga m za ya, m kaa kwase mo nya. Ka we na tenge ga ma cie mo iyol. Ayo. Mo gba yelu van ya ma fa mo ga ma tôô m lu van a mi je. Ndongo. Me kpem be ma. Go pine a ma ga wan u ye. Me go. Go a ma ga wan u nomso. Ma ku ngôôr u su gban inya je la, m tenge kera ngu ka yila mo na. Kwagh ngu a gema keng, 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 m lu kpe keke, mô keng u ma yô, ngu sha won ga. Ai, orya wam. U se tsô. Tsam saa iyol wan ngu hegen vough len soo la ga. Ai, ye ma u ko gba sôron wangban wou iyol a kaa ga tsam. Dong ko wangban na. Mi a kon lu a mi di yô ka ishughun di tseegh. Lu a mi u sughun we. A mimi Aôndo tese ikyav. U yina ishima ga, u lu di sughun mo, u sughun, wan mo kwagh, mo de lun a ishima yinan ga, Aôndo ungwa msen wou, Aôndo ungwa msen wam, ishughun ne cii ka we, we ver wan wam, m sôn. M sôn Ter. Ngôm. Tsô wan wam. Ken ican i yan u yan cii, u ya wan yan lu di sughun mo ve we. Aôndo va ungwa msen wase, kwagh ne ka kwagh u cier iyol ga. U lu uma, nom wou u lu uma. Kpa u tôô we ka mo m lu ngô u ye. Hegen shi ngô u kera lu kpôr kpôr ka jia. Ka m er asenge we ga. Hen mer cii kwagh u dedoo nyôr hen ya ne yô, kwagh la vande nyôron ken we cii, ne va kuma anmgbian wou cuku ye, ungwa ka. Cuku di zungwen we, ngô kera ngu uma hegen yô, kuma mo ngu uma je gen kera ngu uma ga yô, mo ngu uma je gen a we gaa? Tsô gbing wan wam. Hanma kwagh u sule la man cii, kpa ka hômon kwagh u m soo ôron ne je ne. Shin tar u ne ve shin shimi, se va lu shin tar ne ne. Hanma zayol, aluer ka ican wange jen, gema ve, a mam taver u va nyôr ker man a taver we, gbaan cii yô har ashe ou sha iwo. Mo Abata, mbamtaver mba yange lum cica cii cii, yam har ashe a sha iwo. Naa u har ashe ou sha iwo yô, iwasen you ke va sha. Ka tsô ken iyer na ve. M ungwa mer, u ngu ya iyange yam va kaa, m kera kaven we kera je. Man m ôr ken ishima mer, a va mar wan la yô, ka Ashe am sha iwo je ne. Ka kwagh u m yila ne je la. Hanma zayol wen ne cia ga, a na ne shi. Tsô ne nenge mtaver la una kar, una yem, man ne tile her doo yô. Kwangu we gema ke, kwangu we gema ke, kwangu we gema ke, kwangu we gema ke. Mlu u kper keke, môm ken uma yô, ngu sha won ga.